Nggak tahu makan itu, kok iya nggak mau makan. Coba, no, pelan-pelan. Iya, iya, berpapa saja. Itu saya lele gitu. Ini kok apa? Iya. Mix, makan mix. Oh, siapa masak, toh? Iya. Enak, enak. Pas yang masak ikannya. Kami ini mesti rasa, ya. Siapa nama? Yang ada ini. Yang kedua ini siapa namanya? Rani. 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 Rani, Rani. Mereka mana? Mereka mana, ya? Riko. Jangan jawab apa makanan di situ. Yap, yap. Bapak makan satu, Rik. Sa maksudnya di grup kalau ini apa? Ini enak, asam-asam, deh. Makanan khas Papua ini. Asam-asam ini. Iya. Begini cara ambilnya. DPR-nya melontok kita. DPR-nya melontok, nih. Gitu. Paling sedap. Kena di mata. Tuhan. Ada tisu, Nak? Di belakang ada, di mama ada tisu, ya? Tasya minta tisu ka. Ada di belakang. Ini makan papeda. Ada panjang. Makan enak kok. Ini enak asam-asam, ada, ya. Ada. Alvaro, ko sibuk? Tahu makan mana? Belajar. Terus dulunya mami nggak tahu. Jang pele omong. Udah sampai di, udah sampai di mulut, nggak usah mandi. Riri, Riri, Riri. Iya, Papi. Enak. Tidak makan. Adek. Ayo, Adek. Kalau pulang di kampung ini, pedis ikannya. Enak sekali. Tuh, kayak dia bikin gelas, pelinggir, Pak. Ayo, ayo. Oh, iya. Dong taruh barang. Dia bilang benang gelas. Iya. Gelas pelinggir. Supaya mau embang selain pelinggir. Ayo, Pak. Nanti Papa. Tunggu, Papa mau putar dulu. Sana enak sekali makan, ya. Dia nikmati betul. Ada yang tidak makan. Papa mau putar. Iya, mau makan apa? Nah, enak kok, ini pedis. Nanti, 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 iya. Kecil saja, sedikit, ya. Pengalaman termasuk bagus, tapi benang apa? Cooking, cooking. Apa itu, benang gelas? Benang gelas. Sampai tiga, empat baru putus tapi. Ya. Mau berbicara bahasa putus orang juga, baru mesti tahu. Oh, caranya taruh duluan kuah. Yang los dulu. Taruh duluan kuah ikan. Iya. Baru putar dia, papeda putar dia. Nah. Dia nggak tahu makan, mau makan putih. Nah, begitu. Nanti dia mau cium lagi, kong dia cium pagi itu dia. Iya, dia cuma bobou. Nah. Jadi saya rasa enak, toh. Di Papua mesti belajar. Dia bilang, "Bapak, kenapa nggak usah itu pasti busuk?" Enak. Enak. Begini proses ambilnya. Iya, itu kakak, kakak, nanti kakak ambil apa? Udah, belum makan dia. Ya, itu kasih DP, itu kan sagu. Iya, iya. Ini dia hasilnya. Iya. Ada ikan kecil. Kau punya apa? Ini.